Các bạn ấy sẽ biểu diễn cho chúng ta một điệu nhảy của Thái Lan. Dạ, được rồi. ជំរាបសួរបង។ បង បង បង។ បង បងអើយ។ បងតាណា វ៉ាន់ បងតាណា។ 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 Chụp, chụp, បងតាណា។ Rơmuan, rơmuan, rơmuan. បងអើយ ទៅភ្នំពេញ ទៅណា ណា ណា។ Ana nau la song la Campuchia na la pha la. Vẽ, vẽ la tham ma, vẽ tham ma, tham ma. Ăn chia bum bưm. Băt băt bri ngai bưm chia ăn tal thum hên. Ăn hon nâm i dô. Dô ngai bưm chia ăn dô. Lŏng ăn ma mê ma mê. Chia lơ lơ. Vậy. Xin ngọt. Và còn chân. Để xin ra tông cư bài thuê ở cả. Tui sium lŏng ngai ba. Ngăm măng, ngăm măng. Bơ ê kông tiên ngăm ba. Ăp kông tiên ba mơ. Bơ ê kông tiên ngăm đê. Kuah ya ba mơ. Bác Việt ơi, chị đã ra bộ kích này. Đưa kia, đưa chụp khăn, từ đằng kia kìa. Chị mà khăn em nó qua là đừng gài. Đi du này. Khăn đừng biết vậy. Khăn đừng biết. Jêng bri chân ba, ngai mâu geh ôh, nau ngai geh ôh. Chân ba, chân ba ngai. Ba, chân ba, chŏk kơt nây, ba. Kon khŏm sa lơ bơh ang, kon khŏm bŭng lŏng nguy nan, yu chơ gĭt gĭt vay kuan, hŏ chăm gay lŭ fu vay. Yu may may hăk ben kon may, kon se ndu